مدافع أيمن. فتح أيضًا، كان مدافع أيمن في الاتحاد البيضاوي الطاس. يعني تعازينا الحارة إلى عائلة المغربية، وكذلك كنتمنى إن شاء الله أن الفرق الوطنية